lupa like, jangan lupa komen, share, selfie, dan subscribe.